ሰኒ ሙያም ወሰኒ ጻብሓም ሓይሳም መተንስያትና እንዴ አትሌኮ እግለ ሳዕት እለ ለዳለ አክባር እቀሪ እግልኩም። ተፋሲል አክባር። ሐብሬ ምን ውዛረት ዓፍየት። ሰፈርያት ጠየራን እንደ ኢበጥር ለአተ ክልኩል ለዐላ ወድ 25 ሰነት ጋሻይ ማሌ ዮም 14 አፕሪል ዲብ ወጠንያይ መዕመል እብለ ገብአ እግሉ ፈሐስ ሕማም ኮሮና ትረከበ ዲቡ። እሊ ነፈር እንደ ትወሰከ ዲቦም እብ ሕማም ኮቪድ 19 ናይ ለትጸበጠው መዋጥኒን ዕልብ 35 ባጽሕ ሀላ። ክሎም ህዬ ዲብ እስብዳልየት ለተትሐዜ መራዐየት ገብእ እግሎም ህሌት። ውዛረት ዓፍየት። ኤረትርዪን ዲብ ዐድ ወኻርጅ ወሸዐብ ወሕኩመት ኤረትርያ ዲብ መዳፈዐት ገሽለት ሕማም ኮቪድ 19 እግል ልስነዶ ናይ ማል ወመዋድ ተበረዓት ወዱ ህለው። አምዕላይ ተቅሪር ውዛረት ዓፍየት ከመ ለሐብሩ፣ መሕበር ሙደርሲን ኤረትርያ 105 እልፍ ነቅፋ፣ መሕበር ተዓውን ውዛረት እርድ ማይ ወድዋር 100 እልፍ ነቅፋ፣ መአሰሰት መሳዋ ፋይበርግላስ 60 እልፍ ነቅፋ፣ መአሰሰት ማይ መዓድን ማይ ለሓም 50 እልፍ ነቅፋ፣ መሕበር ብድሆ ህዬ 10 እልፍ ነቅፋ ትበረዐው። እምበል እሊ መታብዐት መአሰሰት ትጃረት ሜካ 74 500 እልፍ ነቅፋ፣ መአሰሰት ትጃረት ክፈል ጄሽ 13 125 እልፍ ነቅፋ፣ መሕበር አቶቡሳት ሰታዮ 50 እልፍ ነቅፋ፣ መአሰሰት መዋሰላት ሸዐብ ገመል 10 እልፍ ነቅፋ፣ መሕበር ተዓውን ሀይአት ሀንደሰት 10 እልፍ ነቅፋ፣ ውሕደት 525 50 እልፍ ነቅፋ፣ መሕበር ተዓውን ኤሪትርዪን ደረሳ ሶቭየት ለዐለው 10 እልፍ ነቅፋ፣ መአሰሰት ትራንስ ኮንቲኔንታል 10 እልፍ ነቅፋ፣ ጣሑነት እክል ጀራርዶ ክርሴራ 5 እልፍ ነቅፋ፣ እሊ ክእነ ዲብ እንቱ ገራጅ ናጽነት ወተስዲር ወተረብ 10 እልፍ ነቅፋ፣ አካን ሕጽቤ መካይን ብረኽቲ ገብረአብ 10 እልፍ ነቅፋ፣ ሼሪከት መዋሰላት ሐራት ምእት፣ ዐፍወን፣ ሼሪከት ሐራት 1 ሚልዮን ወ200 እልፍ ነቅፋ ዲብ ሕሳብ ባንከት ወጠን መዳፍዐት ሕማም ኮቪድ 19 አተው። እምበል እሊ፣ ብዝሓም አፍራድ እብ ዓመት ዝያድ 135 እልፍ ነቅፋ ወ2100 ዶላር ልትበረዖ ዲብ ህለው፣ ዲብ ሽዌደን ለነብር ሰይድ ግርማይ ጋይም ህዬ፣ ዲብ ማይ ተመናይ ዲበ ህሌት ቤቱ እግላ ኩርያም ለህለው አንፋር፣ ሕማም ኮሮና ቫይረስ ምነ ዐድ እስክ ሰርት እንዴ ኢዳፍዖ እግል ልጽንሖ ክምሰል ቀረረ፣ እዳረት ምዴርየት ማይ ተመናይ አትአመረት። እብ ሰበብ ሕማም ኮሮና ቫይረስ ዕሉን ለሀላ መምርሕ ኢፈጊር ምን ቤት ዲብ ናይ እቅትሳድ መናበረት መዋጥኒን እግል ልክለቁ ለቀድር ጨቅጥ እንደ ፈህመው፣ ዲብ አስመራ፣ መንደፈራ ወዐዲ ቀይሕ እግል ሕጉዛት ሰዳይት መዋድ ገብአ። ለዲብ መዲነት መንደፈራ እብ ሐምስ ሰብ ምራድ መዋጥኒን ለተሀየበ ዐፍሽ እክል ለትፈናታ ጅንስ ሐምሌ ወአላት ነዳፈት ለከምክም ቱ። ዲብ አስመራ፣ እዳረት ደዋይሕ ዕዳጋ ሐሙስ እግል 50 ዓኢላት አሳሲ ሓጃት እግል ልዛበው እቡ፣ 35 እልፍ ነቅፋ፣ ዲብ እዳረት ደዋይሕ ሰምበል ለህለው ሰብ ማል እግል 160 ዓኢላት እግል በዐል ፋዛጋ ለገብእ ዐውል 25 እልፍ እስቤዘት፣ ዲብ ምዴርየት አበሻውል ህዬ እብ መሕበር መድሀነ አለም ለትከምከመው ስካን ለትፈናተ አላት ነዳፈት በረዐው። ምን ስካን ምዴርየት አበሻውል እዳረት ደዋይሕ ጨርሒ ላቱ ዌድያይ ስን ዲበ አብያቱ እንደ አጀረው እግል ለነብሮ 23 ክልኦት ወሬሕ እብልሃ እግል ልንበሮ ክምሰል ቀረራ ምን እዳረትለ ምዴርየት ለበጽሐታነ ሐብሬ አፍሀማት። እት መዲነት ዐዲ ቀይሕ ህዬ 19 ሰብ መአሰሳት 132 እልፍ ነቅፋ፣ ብፁዕ አቡነ ቂርቆስ ሊቀ ጳጳሳት ሀገረ ስብከት አቅሊም ግብለት ዐዲ ቀይሕ ህዬ፣ 5555 ነቅፋ ዲብ ሕሳብ ባንከት ወጠንየት ክምሰል አታ ወኪለት ኤሬና ሐበረት። እት ምዴርየት አፍዐበት እዳረት ምዴርየት ምስል መስኡሊን እዳራት ደዋዬሕ ዕቅበት አምን እንደ ተዓወነት፣ ገሽለት ቫይረስ ኮሮና ለኬልም ለኢለትሐዜ ሐረከት ወተጀምዕ እግል ልትከራዕ ጅህድ ወዱ ምንመ ህለው፣ ዲብ ፈዓልየቱ ላኪን ሀመሌ ትትረኤ ህሌት። ዲብ አፍራም መአሰሰት ዝቤሕ ሐምሌ ወደካኪን ከማ ለትፈናተ ለገብእ አብሳር ጋቢእ ወመሐጸቢ እደይ ዱሉይ ምንመ ሀላ፣ መሻክል ለሕማም ዋጅብ ሰበት ኢትፈሀማ ለአመሾ ምኑ ክምሰል ህለው ልትአመር። ለፋግር ሀላ መምሬሕ ለብቆት ትርድት እንደ ፈህመው፣ ደሐን ሸዐብ ወወጠን አድመኖት ሰበት ቱ፣ ክል ነፈር እት ፍዕል እግል ለውዕሉ ወጅብ። ዲበ መዲነት ወሱክ ዐውልመ ልትርኤ ሰበት ሀላ፣ ለከስሰ ጀሀት እብ ምስዳር ለትተሌ መታብዐት ትርድት እግል ቲዴ ለአስትህል። እላ ክርን ገቢል ተ። አኽባር ኻርጅ። እብ ደረጀት ዓለም፣ እብ ኮሮና ቫይረስ ናይ ለትጸበጠው ዝያድ 1.9 ሚልዮን፣ ለሞተው ህዬ ዝያድ 120,000 ክምሰል በጽሐው ልትሀደግ ሀላ። ለበዝሐ ቅያስ ሞት ወመትጸባጥ ስጁል እተ ለሀለ አሜሪካ፣ ዲብ ሐልፋይ 24 ሰዓት ሌጣ ዝያድ 1,500 ነፈር እንደ ሞተው፣ ለዐደድ እብ ዓመት ለሞተው ምነ አንፋር ዝያድ 25,891 ባጽሓም ህለው። እበ ገሽለት ደረር ክቡድ ለጀረ እተ ውላየት ኒውዮርክ ህዬ፣ ብዝሔ ለሞተው 10,000 ክምሰል ሐልፋት ሸርሐ። እብ ተውሳክ ዲብ ኢጣልያ ወፍረንሳ ዲብ ሐልፋይ 24 ሳዐት ቅያስ እብ ኮቪድ 19 ለጀሬት ሞት ምነ ቀደመ ለዐለት አምዕል ውስክት ህሌት። ዲብ ኢጣልያ 556 ሞት ትሰጀል ዲብ ህሌት፣ ዓም ቅያስ ማይታም ዲብ በዐድ ዲብ ሐድ 20,500 ብዝሔ ለሐመው ህዬ ዝያድ ምእት ሰዕ ወሐምስ እልፍ ወሐምስ ምእት በጽሐ። እብ ጀህት ብዕደት ዲብ ሩስያ ዲብ ሐልፋይ 24 ሳዐት ዝያድ 2,500 ሐማይም ሐዳይስ ሰበት ሰጀለው፣ ዲብ በዐድ ዲብ ቀበት ሐቴ አምዕል ለበዝሐ ቅያስ ሐማይም ከም ሰጀላ ተቃሪር ዲብ ለሐብሮ፣ ብዝሔ ለትጸበጠው ሐድ 24,000 ክምሰል በጽሐ ፈህመው። እምበል እሊ፣ ገሽለት ቫይረስ ኮሮና እግል ራቀቦት ዲብ ዝያድ 1.3 ቢልዮን ክምሰል በጽሕ ለልትሀደግ ሸዐብ ዲብ አብያቱ እግል ልጽናሕ አማውር ለሀበት ህንድ፣ ንስእት ለህሌት ምስዳር ማኔዕ ሐረከት አስክ ለትመጽእ 3 ማዮ እግል ትጽናሕ ማሌ ለሀ ዮም 13 አብሪል ቀረረት። ሕኩመት ህንድ እላ ምስዳር እላ ትነስእ ለህሌት፣ ዲብ በዐድ እበ ቫይረስ ናይለ ትጸበጠው አንፋር ብዝሔ ዝያድ 10,000 ወናይለ ሞተው ህዬ 400 ዲበ በጽሐ ቱ ኢነቱ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ድድ ኮሮና ቫይረስ ፍድኢት ወደዋ እግል ልትጠወር ጅህድ ትሩድ ገብእ ክምሰል ሀላ፣ ሰብ መቅደረት ብሑስ ዓፍየት ቻይና ለጠወረው ክልኦት ጅንስ ፍድኢት ድድ ኮቪድ 19 ጀርቤታት ዓፍየት ገብእ ቱ ክምሰል ሀላ ልሸረሕ ሀላ። እብ ሰበብ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ዲብ ብዝሓት ድወል ድድ ሕማም ኒፎ ለገብእ ወራታት ዓፍየት ሰበት ተዐንቀፋ 117 ሚልዮን አጀኒት ብቆት ሕማም ኒፎ እግል ተንጦጥል እቶም ክምሰል ትቀድር መነዘመት መጅልስ ቅራን ሐዘረት። ምን ልውሕዳ 24 ደውለት ድድ ኒፎ ወድያሁ ለጸንሐያ ፊራሮ ፍድኢት እግል ለአብጥራ ክምሰል ትቀሰበያ፣ ናይ 13 ብዕዳት ህዬ ዕንቁፍ ክምሰል ሀላ ለመነዘመት አትአመረት። ሕማም ኒፎ ልዒድ ተን ለሀላ ድወል ዝያድ ብዕዳት ድወል እግል ልትደመዓ ክምሰል ቀድረ እንዴ ሐበረት ለመነዘመት፣ መጥመጦሩ ድድ ቫይረስ ኮሮና ለወድያሁ ጅህድ እግል ፊራሮ ፍድኢት ኒፎ እግል ለአብጥራ ክምሰል ኢወጅብ አትፋቀደት። በንግላዴሽ፣ ብራዚል፣ ዲሞቅራጥያይት ጀምሁርየት ኮንጎ፣ ጀምሁርየት ግብለ ሱዳን፣ ናይጄርያ፣ ዩክረይን ወካዛክስታን እብ ሕማም ኒፎ እግል ልደረራ ለቀድረ ድወል ክምሰልተን ሕቡር ሀላ። ዲብ ዲሞቅራጥያይት ጀምሁርየት ኮንጎ፣ ምን ሰነት 2019 ወሐር ሌጣ፣ እብ ሰበብ ሕማም ኒፎ ዝያድ 6,000 ነፈር ክምሰል ሞተው ተቃሪር መነዘመት መጅልስ ቅራን ለሐብር። እሰነት 2018 እብ ደረጀት ዓለም ለበዝሐት ምን ሐምስ ሰነት ወተሐት ለአማሮም አጀኒት ለብእቶም፣ 140,000 ነፈር እብ ሕማም ኒፎ ክምሰል ሞተው ተቃሪር ለአፍህሞ። ናይ ደንጎበ ኸበር፣ እብ ሰበብ ገሽለት ሕማም ኮሮና ቫይረስ፣ ዲብ ሜዛንየት ፈረንሳ ናይ 9% መጋድዕት እግል ልሳድፍ ክምሰል ቀድር፣ ሀይአት እቅትሳድ ለዐድ ሐብረው። እለ ዛሂረት እቅትሳድ፣ ዲብ በዐድ ሐቆ ካልኣይ ሐርብ ዓለም ምነ ሳደፈት፣ እላ ለትመስል ዛሂረት ለእከየት ክምሰልታ ልትሀደግ ሀላ። ሕኩመት ፈረንሳ፣ ሕማም ኮሮና ቫይረስ እግል ልትከራዕ ለቀረረቱ መኔዕ፣ አስክ 11 ማዮ ሰበት መደዳ፣ ከሳር እቅትሳድ እግል ቲዚድ ክምሰል ቀድር ሰብ መቅደረትለ መጃል ሐብሮ። ፈረንሳ እብ ሰበብላ ሕማም እግል ትጅሬ ለትቀድር ደማር እቅትሳድ እግል ትቅለል፣ ቀደም እለ 45 ቢልዮን ዩሮ ክምሰል የመመት ምናተ ካፊ ክምሰል ኢኮን ልሸረሕ ሀላ። ዲብ ፈረንሳ ብዝሔላ እበ ሕማም ለሞተው አንፋር ሐድ 15,000 ናይለ ትጸበጠው ህዬ ሐደ 137,000 ባጽሕ ሀላ። እብ ደረጀት ዓለም ሸቀላት ዓፍየት ካልቅ ለሀለ ሕማም ኮሮና ቫይረስ፣ ቀደም እላ ለኢትርኤት ከሳር እቅትሳድ እግል ልሰብብ ክምሰል ቀድር ልትሐበር ጸንሐ። እበ ሕማም ዝያድ ኩሉ ድወል ደረር ለጀራ ዲበ አሜሪካ፣ እግል ሀወኖት ጠፍ ፈሾተ መአሰሳት ሼርካት እምበል ሽቅል እግለ ተርፈው ለገብእ 2.2 ትሪልዮን ዶላር ክምሰል የመማት ልትፈቀድ። ከሐይሳም መተንስያትና እግለ ሳዐትላ ዱሉይ ለዐለ አኽባር እትለ ተማ።